Diggo waama diggebeetete shuchetino aade dabbechina'ot Kafi televizhiinoche gooroch qannit haanena'on yecha giddeton. Haanena'on giddibeeto shiina tookki agemmo ta Saamel Quccittaane, tookki tunebote. Shiichiyonano beegge maanena'onno beshemmona shimi kelle kanseroon shiichi wushiyoch gibeet qiiccoon daachecho tuniyoch ubbiyona bi qoodoon keyo qaawihe getona Kafi guude qeejjo shalgichite. Guude iwe yaabo shimi kechi kelle shikkiyon wushiyoon beqqimona ihaatiyona besheti shimtiya genena'och gawaate qoppoon qoodiyech kuxina'ona tookki geddite. Mireta Biraanich daakko beete. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kebbed getitocha guudoch beet kice macce haddoche ooge haddon yechit gennena'o tunoche tiitona biyona boono miixiyachemoch kittibaatona boshe gaacon boono danemoch qoodech kuxina'o boono qoode heenon kaachemoch shalligichitone. Iwe gattoch taato koonjo geddi shuune bi beemon gettichi gennena'o shimi kelle kaanserona boono qitaachemoch biye bariye shuunon shuuno qaawihe itone. Inde qeejjechino daakkona gennena'o boono qoodona boshoon gaawate toommoch qoodiyo boono shuwaane qaawihe gettitone. Kafi guude iwe yaabe wulleno doono Akliilu Asaffi biriitoommon biyo agete tiqqona awuddinne daqqoch no showochota guttinne daqqoch beet wuxi beet biyoone itone. No guudoch no ammona otta biyo beet daqqoon yaabe wulleno birihone. Shimi kellechi kaanser waano beto illa oogetoommonni no genneena'on miixi bet biyoone, illa no guude daqqoona biye hinno oogetoommonni tinatona gaminni be biyo hammi bet moyone beto. Hini 8 agene daggochi aalle begit gata 5800ye dambe indeena'on 18 iwe adoch na hospitalonoch biro geddetonone. Eb kansere malleto beete aallena immon biro geddeton, eb no geddetoche 83no'o, eb vayraso woyim eb kansere milikkito beemmotu noonni no xishit kaatto beete, eboshino illa aroche no dawit wossenet haddona, 39 beddimino aroche no dawit no beete, are iwe adona hospitale iqqoy dambotune i dambabeshe hospitaloch beddaha riferona hammi i dawitino beetete, ebin gedale 83ne. Biye daqqo oogeto tuna baani tate dawiyoon bi daane gaata wodo hakkimmone. Biye maggittino andi ikke biyecho wane wodo wane beshiyani biyetinoche ikko bedone tunde qoodoch. Wotta malde tono kaate bi bekkew ajjibet qoodoch. Asho wodo tane ina wodde no indeno biyon goggebe ha ibe bono bet kaatto bete. Tono baanilla kansero no bulla ariyabetommon magge biyone. Ebi biyona yecho wotta muloche mulona kashe muccho tonone. Biyona yeche tagato qiti tagato tonone, biyona yecheto dawe i wodo hakkie, ebich gaminona shune bet kaate none beto. Biyon wushoich meeti shuunena'o shune beto tunamona, bono eeno 9che 14ch beddaha beet gidirena'och moderona iche bet kittibato kote qannona ichemmone gettetem. Ebichi daakkona, biyon wushoich indena'och boshe shuno kupphita shune beto tunonon wulleno biritone. Ebi biyo olla ogeto maggobetenet qoodoch gutte kaattonene wushe shuno shune beto, ikkinne kaatto hini gidide bushshena'on wushe kittibato immi shuno, bono eeno 13 nato beddit gidide bushshena'och kittibato imo qaawihe, ebi kittibato iche beto, ebi aaf boderona ne bi iche beto, natoch gutte kaallo boderona ichehe, tune baani hini katine gooroy hach, woyim 2018y hach, no daammeti yawo indittinona, woyim kote kittibato no tokka biche momon biyamme bet kaatto bete, ebina andi gaabe shunona shune bete, iwe ekseshinona, iwe qoppechinona, iwe adona hospitalona, woyim iwe kellona tuno akki, arocha kittibaton imo akkiete, aroye mach wotta, kittibate xaabeno beetino betete, barit xaabeno, arocha gajine bushshenochommon, meni bushshenoch, 13 nato beddetino'och kittibato immi ina wusho qaawihe. Guttinne wotta wushecho, wondi ta gettommon, bono eeno 30che 49 bedda beeti, shaaketeno tune ba shaakkiyaneno, bonoch bire shuno shune bet kaatteno betete, ebin gawuchi i kupphiyano bet gata, hin biyon no macce daggoche kicho akkiyon emmoyone tambeto. Biyon ciire kaattoch wushoich, gibenena'on daakka, barbare beqqim kuxina'o bono qoode heenon kechemocho echetem. Ejji yeyon andi goore teknolojina yaabo hakkim shuunena'o gawaate beemon goye ministeero architem. Tophiye gaare gijje gaannon Afrikoche aaf kechet showe bi tunetana gattoch bekkebet yeyittine irton biishoch qoodiyech kuxuna tokka shuune beemo biretem. Goye ministeere ibaarihe'oche danetano bete, Amanuel Kinfi giddiemmone. Tophphiya Afrikooche batte battine xegijje gaanne dooni tune taanam gatto genje goorena'och giisheche yeeyyoona shacet shuuyona eritteebe yaagetem. Eb irittoon biishoch goye ministero Koore agete tiqqe ibaari ejensina tookki'i gochechon andi goore deshi Koore goye harichoona daniibe shuunena'on shuunebe danehem. Inde bi konjootta 70 miiliyonoy dambe tunemmi miinji gaannon gaachoona gochechon qoce yeeyyoche daachech giixe gommoch shaddoonam maayi bushartinon xiishoonem. Gijjoona haashe gaannoona minister deete boyechino tunet genne Xiggereda Fiqaad getitommon taato showechi inishetivoona deyyita ejji gatton andi goorecho tuniye shuunon ooge konjoona yaabi bedanehe. Inishetivo maayi bushartinon xiishoye besheta kechi ashi maami shafiroon taachoch ebommono showe maaci yeeyyon oogichoonam maachi shaddon qoophonem. Eb shuuraro gattoch bekkebet giddiye xuurittine irittoon ceechoch kupphe xepho duppito tunu malletetem. Ejji uumiye Itophiyon xiishiyoch Arsi Yuniversitina gijje uumiye institutona gogoona ibaaret laboratoorina phira boshe shuunena'on shuune betetem. Ebino ejji minji yarena'on boono maayona ejji daqqon oogichoonam andi goorecho tuniyoch shuune beemo getetem. Eb hama dabbo ibaari shuunon kupphiyoonam gabiyoch yeeyyo giddemmoch mallo qechito tunemmonam gaachech macco xurtinon qoyet yeeyyon boono daammemmoch tuniyonam kupphe showe tiqqe ejji industirin uumiyoch ooge qoo tunebem danehem. Kafi qoce qaabbittine shafiro Afrike daqqona kaaroon biichi yawo tune bi kaacho gettetem. Ibere ciinni ministeero qannayit Afrike kaaroon biichi konferensocha kaachet qaabbittine yawena'oche qaabaab gime Itophiye maccena'och woraafon keri Kafi qaabbittine kaachoone getteto. Ebiiche tiitona Kafi Guudo Shiishindi kateme qeejjo qaxene ikkoche awuddoch bedda kaachet qoce nalle kechi geenena'o mashaame qayoon aabichi boono biichi beto gaata qoodiyechina'och bekkitete. Woraafe ibere ciinni beere wulleno Genne Beeteliyem Daani'eeli macce ibere ciinni shuuno gibenemmoch ubbiyona bi qoodon keyo qaawe hegetona bo ibaariye yeshoona bo wochoon beshitone. Qoce nalle kexina'o boono beeti kitaamitoch hallemmi mashaame qayon shunoona biishoch heenechina'o tunon gawaatti dubbiye nalle kexo archite. Nalle kexo qoce nalle kexina'o neechona gaaco boono imon dabbi beeto tunoono nalle kechi pirezidaanteno Genne Rahel Takki biritone. Genne Rahel biriyocha qoce nalle kexina'o macco katinocha goorona giidonon qoophona shunoona bi iritoon bi biichemmoch deggimmone itone. Ebino koonjoon geda shuune beeto tunoono Genne Rahel malletetone. Haano noo shunayo belacho balaichonem. Irte xuggoch koceete. Aroneeshita an shuuneeto ammoch kuphii shuunon kottiti xugge qoce nalle kexino beetete. Arono shuunon kotaane qoce nalle kexino beetino tune heegetone. Ebi shuuno kottitino onni ciinnimmona shaayoch hinni giddi xuggo and beeti bare xuggenoche koceti bare xuggenoche gaawe daqqosh beetone geto hakkiyon. Giidde beet wodde mooshe no toomochi ciinniqi maaco boono immi beet kaattona beshetano taajjochi boonoshi yechiti kobero beeto tunono la dabbo gedda no ciinna beet kaattone beeto betanandich. La boonoshi beet andi no nalle kexona beet dega dabbon ciinna adaachich la boono kocet gooro qamni gooro. Bailin guttu maara shimtoche koce boono shuuno kottito. Ebi aaf guttu maara shabato koceti xuggeno beetete. Aroche gin haduri in koceti xuggenon ciinnimmona kuphiqi gaawe daachoch beetino ebi adita wonta ceeggeti qoce nalle kechi shuuneto mosh beetino tonomana dega dabbon ciinnimmona shaahiyoch boonoshi qaawe betikke iiceno beetete peenno shaahiyoch worqato ibomi shaahiyeno mooshe ibomi moynon boonshich degga boono shuun kuphe boono dabbemoch tuniyon ebiye gubbotta qaim harichono imuna bare bare dega dabbo geemmo tuno diye no yama shuuno no toomosh boono beeti kaatto be. La qoce nalle kechi shuunon ciinnimmona no nalle kexosh baatton maccocho bimmi be gaaco woddone. Bi getomane inditnon nalle kexona ciinnimmona nalle kexosh giddesh koberoche no toomoche boonosh kettayet mo obet. Baro ta macco halla bare wottosh bi giyachemmoch. Duosh bi giyachemmoch, duo getomane kameron tuno hakke. Hamona omonosh bare wottosh bi giyachemmoch. Boonoshi shuune beet shuunono beeto. Wen madagetomon koberoon no toomoche gisha gata ikke ikke doggo la bi ciinniti kobere woddo beete. Aroon ciinna no toomoche woddemo kettite immimoone beete. Yochi wonde e bare nalle kexona nalle kexoch ceege shagi shafron ciinnimana sheeron xaphoshun ikkini bishune beeto. Sheeron xaphoshun getama magetana. Ikkiyashi ceego hammito tunon ebi ceego ta ebi ceekketoch ye taggito shaggito tuno xiishe bebe gora giddo be qayaga be allosh waayem sheere kaattone beeto. Qoce nalle kexoch hammana ebiyoota bi mallo bari hegeton. Ebi getama magetone. Qoce nalle kexoch bi hammana ceego batti battilla boono shigete wora bo gete be kaatto beete ceego daachiyete. Ceegon gutta keejja awda daachi wakkeete. Koridere umiye shuuno katemena'ochi qeddon macecikko baachi tuniyaanon ikonomi shaddeyoch heenecho tunon Gujje Ministereno Dokter Abiy Ahmed biritone. Addis Ababin daakka woraafe katemena'ochi gawaate toommoch beeti koridere umiyo meeti gattona gaacecho tunono architone. Tophiye Broadcasting Corporationoche danetaano beete, Biruktaat Birhaan giddiyemne. Koridere umiye shuuno katemon macecikko tuniyo baach tuniyaanon ikonomi mootero tunon Gujje Rasheno Dokter Abiy Ahmed gettitone. Addis Ababina woraafe katemena'och gawaate beet koridere umiye shuuno katemon macecikkoye beshata ikonomina ibaare yamena'on yechit ooge projekto tunon malletetone. Umiyo maccena'ochi beemi hinnon tachoye beshata Tophiye ikonomi gaachittinon xiishoch hakkimo tunon gettitone. Gujje Rasheno gettitommon projekto gofe gooroch tunaba toccitoye gub baaritinnona giixona turizime gattena'och maccena'och shuune mallon qechi bedane heton. Baaritinnona gurmaashe mahandisena'o boono danet iiqqon diciyona woraafe katemena'och gawaate beet xephe umena'o ballekisho showe iiqqon hallo hakketetone. Xephe ume shuunena'och yamoto cemoch maccena'och digene yeche shuuno tookki dicemo shalligichi taato ikonomi diciyona maccena'och gaachittinon xiishoch gibeet qiico dabbemo tunon gettitone. Tophiyoch faynanse shagittinon gamichoch kotteti qiicena'on daachecho tuniyoch qoophona erette gorena'o boono qoodon keyo qaawihe getona Biheraawi Banke qeejjech Dokter Iyob Tekkaleny biritone. Tophiye qoophona erette gorena'och diddaro ibaare taatena'och kocona Afrika Ikonomi Komishino ihaatiyoch danehe. Ihaatiyo faynanse giddiyo beqqimmi kuxon qooditona shagittinon gamiche toommoch koonjito tuno gettete. Keejje qemina'och gem ebi injoch gattoch shuurare beet kuxina'o, qoppechina'ona bare beqqim kuxina'o qoodiyemna'o tuno gettete. Biheraawi Banke qeejjech Dokter Iyob Tekkaleny ebi gooroch bo gettocha erettoona qoophi gorena'o gochi qeechna'och yeyittine iiqqon diciye qanna boono qoodon keyo qaawihe itone. Maachena'o, gurmaashena'ona shiijji qeyi beetna'o kitaamitoch beet macce kuxina'och ikonomi iiqqon diciye qanna ooge heenechna'o tunoono gettone. Erettoona qoophi gorena'o girittinon kettiye shuunena'on kaameto tuniyona bilxiginnon xiishiyoch ooge heenechna'o tunoono biritone. Gorena'o meeti miliyoonon haddem showaashena'och faynanse gaacon imooch daakkona dicon deebi beetna'ona kote faynanse gaaco shagane kitaamitocha maccon deggi beetna'o tunoono architone getona hanon kichito Tophiye hane gaacone. Oogetna'ona aaxxeno ade dabbechna'ot, gooroch qannet hanena'o dambayto dabbitna'on shaayete hanena'on giddiya bettochna tookka yagtota Samuel Qoccittan echeno. Ade qannayna'o dabbemna'on gallame gooro tuneba.